Pasa. Segheto, riva el primo, Nuvolari, che... Eh, me scusa, capo, go da catar un'ostaria che a ga nome Ceo Pajaro, ga presente 'ndo che a xe? Anca masa che go presente, ostie. Bon. A ghe consiglio un panin co a copa. Un Moreton da 66, sì, par resentar el goso, e ghe diga al Ceo che Fulvio lo saluda. E viva el Geo Rencio, me racomando, ah. E ora, deso semo fermi chive. Boh. So a sinistra, e i canpi e mezo el man Piero. So a sinistra, gavemo dito. Boh. E lu invese ciapa quea so a destra, e live 100 metri. 100 metri i saria 10.000 schei, ah. E a mi me sona tanto ben cusì che me par quasi che petotando par un sentenaro de metri a posa cromparme anca mi la machina, diavolo can, ciò, vara. Ogni modo, lu ciapa. Che bruta siera che ga. Mi? Ara che ga bisogno de aria e de movimento, eh, ghe lo digo mi. No, no, vara. Hai almeno mi la machina fin da Ceo. Te pol imaginarte. El fasa na carità. No, par carità, me diga a strada, che xe mai ora invese. Sì, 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 tranquilo. E ora lì 200 metri, a ghe xe un rondò, ciapa a sinistra e rente ghe xe un casoin, sì, sì, che ga nome da Fernanda. Eh sì, visin a indove che sta me zio. Sì, dai, go capìo, dai. Eh no, ah, ara che se no ga capìo, mi riscomisio dal principio, parché le robe a farle ben e a farle mal xe la stesa fadiga, eco. Ma mi go anca un poco de presa, però. Bon, e se fasa dar solo el pan dal Ceo. Ah? No, digo, xe un bon companadego. Ma no go mia capìo, mi. Ostia, ma lu magna sopresa sensa pan, sensa gnanca a poenta? Sì, ma sacramento, go dito so de presa, no sopresa. Eh, ostia, go capìo mal, go sbalià, anca i cani sbalia. Che rasa de fadiga, ciò. Eh, ogni modo. Ogni modo, serchemo de no istruco. Comandi, capo, subito. E ora, vanti 1 chilometro al casoin, ma sta machina xe a metano? Ma cosa ghe interesa a lu? No, iera par capir la situasion. Eh, la situasion. No, parché, ostia, un me amigo ghe n'à una che va compagna, in sta maniera chive, no? A mi no me interesa un caso, né del so amigo né de la so machina, va bon? Sì, ma che altra metà de l'ano? Ma cosa? Co cosa va in volta? Ma Signor, mi deso vo a chiedar a un altro, diavolo can, no se pol. Ma parché, diavolo can? Se xe che mi a no savese la strada, digo, va bon, el ga rason. Ma, diavolo can, come se fa a no saver dove che xe el Ceo Pajaro? Sa anca el can del pignataro. Ostia, ghe domandarò a lu ora, no so. Bravo, ciò! E visto che ghe xe, el me saluda so fiola, Gina a ga nome. Ostia, ma quando xe che ghe dà un taio? Anca subito, e a Gina co 50 euro a ghe fa anca vedar el taio. Basta dir che la mando mi, Fulvio, diavolo can. Anca. Vol saver la strada? No, varda, no me interesa. Indove che iera el casoin da Fernanda de prima, se ciapa a rondò, se gira par a destra. E dopo, senpre su la destra, ghe xe na casa zala che ghe xe un bivio. Basta chi. A iera da un bel toco che no la vedeva, porco can, de bota la machina che nava su do rue, ciò. E gnanca un pasaio no me ga dà. Maledeto che no l'è altro.